ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་ཏེ་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནི་ངེད་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། སྐྱབས་གསུམ་ཀུན་འདུས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། གང་ལ་གང་འདུལ་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཟུང་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་མཆོག་སྩོལ་བའི། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་ད་དང་ན་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་མཛད་པའི་དེ་ནེ་ཡོན་ཏན་གཞིར་གྱུར་མ་འཆད་པ་ལ། ཨེ་ནེ་རྩ་བའི་ས་བཅད་ལམ་གྱི་རྩ་བ་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་ཚུལ་དང་། ཨེ་ནེ་བསྟེན་ནས་བློ་སྦྱང་བར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས་ཞུས་ཏེ། ཨེ་ནེ་ད་ལམ་གྱི་རྩ་བ་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པའི་སྐོར་ལ་ད་དེ་ཡག་ང་དང་གོ་ན་དེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཀུན་གྱི་གཞིར་གྱུར་དྲིན་ཅན་རྗེ་ཟེར་ཅིག་ཞུས་ཚར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ཨེ་ནེ་དེ་ནེ་ཀྱང་ཨེ་ནེ་ད་ག་ད་བསྟེན་ནས་བློ་སྦྱང་བར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་དེ་ནེ་ང་དང་ཨེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ། ཨེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གསུམ་མི་ནང་ང་བགོས་ཏེ། ཨེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་དེ་ནེ་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ང་དང་ལན་གཅིག་རྙེད་པ་དལ་བའི་རྟེན་བཟང་འདི། ཤིན་ཏུ་རྙེད་དཀའ་དོན་ཆེན་ཤེས་གྱུར་ན། ཉིན་མཚན་ཀུན་ཏུ་སྙིང་པོ་ལེན་པའི་བློ། རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལུས་སྲོག་གཡོ་བ་ཆུ་ཡི་ཆུ་བུར་བཞིན། མྱུར་དུ་འཇིག་པའི་འཆི་བ་དྲན་པ་དང་། ཤི་བའི་རྗེས་སུ་ལུས་དང་གྲིབ་མ་བཞིན། དཀར་ནག་ལས་འབྲས་ཕྱི་བཞིན་འབྲང་བ་ལ། ངེས་པ་བརྟན་པོ་རྙེད་ན་ཉེས་པའི་ཚོགས། ཕྲ་ཞིང་ཕྲ་བ་རྣམས་ཀྱང་སྤོང་བ་དང་། དགེ་ཚོགས་མཐའ་དག་སྒྲུབ་པར་བྱེད་པ་ལ། རྟག་ཏུ་བག་དང་ལྡན་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ཏེ། ཨེ་ནེ་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ད་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པའམ། མདོར་བསྡུ་ན་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ཨེ་ནེ་རྣམ་གཞག་པོ་ད་དེ་ནེ་ང་དང་མདང་ཚུག་པ་ཨེ་ནེ་ད་ཞུས་ཚར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནེ་ད་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ཨེ་ནེ་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ད་མདོར་བསྡུ་ན་ཨེ་ནེ་དེ་གནས་སྐབས་སུ་ད་ང་དང་ཅི་ག་ཟུག་ཞིག་ཨེ་ནེ་ཞུས་ཏེ་ཡོང་སྟེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ད་ང་དང་མདང་ནེ་ཞུ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་ག་གེ་དེ་ནེ་ཧ་ལེ་དེ་ནེ་དལ་བའི་རྟེན་ལ། ད་ག་གེ་དེ་ནེ་དལ་བའི་རྟེན་ལ་སྙིང་པོ་ལེན་པར་ལེན་འདོད་ཀྱི་བློ་སྐྱེ་བར་སྨོན་པ། ཤི་བ་མི་རྟག་པ་དྲན་པ། ལས་འབྲས་ལ་ངེས་པ་རྙེད་པར་སྨོན་པ། ཨེ་ནེ་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་ལ་དུས་རྟག་ཏུ་བརྩོན་པར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་བཞི་ནང་ང་བགོས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ང་དང་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ། འོ་ད་ཚིག་12་པོ་ཁེ་དེ་ནང་འོ་ད་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་འོ་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་སྐབས་སུ་འོ་དེ་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ཀ་ནེ་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ཀ་ནེ་ཨེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཨེ་ནེ་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཨེ་ནེ་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་དེ་རིང་ཀ་ནེ་ང་དང་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅ་ནོག་ཧ་ལེ་ད། ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ལ་ཨེ་ནེ་ཁོ་རང་ཡང་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ཨེ་ནེ་ག་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་སྐྱེ་བར་སྨོན་པ་དང་ཐར་པར་བགྲོད་པའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་ཏེ་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས་ཟེར་ནོག་ད་ཧ་ལེ་དེ་རིང་ཀ་ནེ་ང་དང་སོ་མ་ཞུ་ཅེས་པོ། ད་འོ་ན་སོང་པ་སང་ན་ད་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་སྐྱེ་བར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནེ་ཨེ་ནེ་སྨོན་པ་ལ་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ན། སྤྱད་པས་མི་ངོམས་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་སྒོ། ཡིད་བརྟན་མི་རུང་སྲིད་པའི་ཕུན་ཚོགས་ཀྱི། ཉེས་དམིགས་རིག་ནས་ཐར་པའི་བདེ་བ་ལ། དོན་གཉེར་ཆེན་པོ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ག་གེ་དེ་ནང་ཨེ་ནེ་ག་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་གནས་སྐབས་སུ་ད་ང་དང་དེ་ནེ་ག་གེ་དེ་ནང་ཨེ་ནེ་མི་དགེ་བཅུ་སྤོང་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་ལ་སོགས་པ་གོ་མ་ང་དང་བསམ་བློའི་ནང་ལ་ཨེ་ནེ་ག་གེ་དེ་ནང་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་ ཧ་ལེ་འོ་དེ་ཚུལ་པོ་བསམས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ད་དེ་ཀ་ནེ་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་ལ་ཨེ་ནེ་དུས་རྟག་ཏུ་བརྩོན་པར་བརྟེན་ནས་ཨེ་ནེ་ད་དེ་ཀ་ནེ་ལས་འབྲས་ལ་ཨེ་ནེ་སྤང་བླང་ཨེ་ནེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འོ་ད་ང་དང་ཅི་ཐོབ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨེ་ནེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་འོ་ན་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མེད་ན། འོ་ན་དེ་ནེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་དེ་ན་གཅིག་པོས་ཨེ་ནེ་ང་དང་འགྲིག་སྟེ་ནོག་ག་ཟེར་ན། འོ་ད་དེ་གཅིག་པོ་ང་དང་འགྲིག་ག་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་དེ་གཅིག་པོ་མ་འགྲིག་པ་སང་ན་ད་མ་འགྲིག་ཅེས་པའང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ག་གེ་དེ་ནེ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་གནས་སྐབས་སུ་འོ་ད་ང་དང་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་ཚུལ་བཞིན་དུ་འཇུག་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ ཨེ་ནེ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ཨེ་ནེ་མ་ལྟུང་བ་འོ་དེ་ནེ་ག་མཐོ་རིས་ཨེ་ནེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་དང་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ། ལྷ་མིའི་བདེ་བ་ཉམས་སུ་མྱོང་བའི་འབྲས་བུ་ཐོབ་པ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ཨེ་ནེ་གསུང་ཡིན་ཅིག་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ལ་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཨེ་ནེ་ག་ཆུང་ངུ་ཞུ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། འོ་ས་འོ་དེ་བསམ་བློ་འཁོར་སྟངས་པོ་འོ་དེ་དོན་དག་ང་དང་ཆོས་ཤིག་བཅོས་ན་འོ་ད་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་བཅོས་ཏེ་ཀྱག། ཧ་ལེ་རང་ཉིད་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་དང་ཨེ་ནི་འཁོར་བའི་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་འཇིགས་ཤིང་སྐྲག། ཨེ་ནི་དེ་ལ་སྐྱོབ་པའི་ནུས་པ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ཡོད་པར་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་བརྟན་པོ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ནས། ཨེ་ནི་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ཕྱག་དང་མཆོད་པ་ལ་སོགས་པ་ད་དགེ་བའི་ཚོགས་ག་ཟུག་ཞིག་བསྟེན་ཡོད་ན་ཡང་། འོ་ད་དེ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་བ་དེའང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་ལ་འགྱུར་ཅེས་པོ་ག་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་འཇིགས་སྐྲག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཅི་མཐོང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སྐྱེས་ན་ད། འོ་དེ་ནི་ག་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཅེས་དང་། འོ་གཞན་དོན་དང་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ལ་འཇུག་ཅེས་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཏེ། འོ་རང་ཉིད་ཀྱང་འོ་དེ་ནི་ག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་མནར་བའི་སྒོ་ན། འོ་ད་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ཅུང་ཟད་ཀྱང་མི་འདུག་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཞིག་འཁོར་བ་ལ་བརྟེན་ནས། འོ་ད་དེ་ན་ཨེ་ནི་ད་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན། འོ་ད་དེ་ནི་དེ་ཙམ་ཞིག་རང་ད་དེ་ནི་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ནང་བཞིན་ཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡང་མི་འདུག། ཡིན་ན་ཀྱང་ཨེ་ནི་ག་དེར་བརྒྱུད་དེ་ཨེ་ནི་བདེ་འགྲོའི་རྟེན་ལ་ཁོ་རང་ང་བསམ་བློ་བཏང་ཅེས་ནང་ད་ སློབ་སྦྱོང་བཅོ་ཅེས་ནང་ད་དགེ་བའི་ཆོས་བསྟེན་ཅེས་ཨི་ཟུའི་གོ་སྐབས་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ནི་དེ་ཟུག་ཞིག་ཐོབ་ན། འོ་དེ་ནི་ང་འོ་མཐར་ཐུག་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ལ་ཡང་། འོ་ད་དེ་ག་ན་ཨེ་ནི་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན། དེ་ནས་གོ་ཐོག་མར་དེ་ནས་རྣམ་མཁྱེན་རྒྱལ་བའི་གོ་འཕང་ངམ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ལ་ལམ་ལ་བསླབ་དགོས་ཏེ་ནོག། ལམ་ལ་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག། ལམ་ལ་སློབ་པ་ལ་ འོ་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ལ་ད་དེ་སློབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་རྩ་བ་ན་མི་འདུག། བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཐོབ་ན་དེ་སློབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཨེ་ནི་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ག་ན་ང་དང་ད། བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་དོན་དུ་གཉེར་རེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་དེ་གཅིག་པོས་འགྲིག་སྟེ་ནོག་ག་ཟེར་ན། འོ་ད་དེ་གཅིག་པོས་འགྲིག་སྟེ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་བརྟེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས། ཨེ་ནི་ང་དང་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་ལ་ཚུལ་བཞིན་དུ་འཇུག་པ་ལ་བརྟེན་ནས་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་ཡོད་ཀྱག་ད། ཨེ་ནི་དེ་བདེ་འགྲོའི་གོ་འཕང་དུ་ཡང་ཨེ་ནི་གཏན་དུ་ཐར་པའི་ཐར་པ་ཞིག་མེན་ཀྱག་ཧ་ལེ། ག་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ཙམ་གྱིས་མ་ཆོག་པར། འོ་ད་དཔེར་ན་ང་དང་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་མ་ཐོབ་ན་ད། འོ་དེ་ནས་ག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ན་ང་དང་ཐར་ཏེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་། ཡང་སྟིང་འདི་ན་ཤི་སྟེ་ན་སླར་ཡང་ཡང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་ད་གནས་སྐབས་ཅིག་ཐར་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་གཏན་དུ་ཐར་ཏེ་མེན་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་ཙམ་གྱིས་ཡང་མ་ཆོག་པ། འོ་དེ་ཙམ་གྱིས་ཡང་མ་ངོམས་པ། འོ་ད་ང་དང་དོ་བ་སང་ད་འཁོར་བ་འདི་ནང་ལ་གཏན་དུ་ཐར། གཏན་དུ་འོ་དེ་ནས་ཐར་པའི་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་མ་ཐོབ་ན་ད་རྩ་བ་ཉིད་ན་མི་འགྲིག་འོ་བསམ་པའི་བསམ་བློ་འཁོར་རན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ལ་ང་དང་ཅི་ཞུ་ནོག། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ཞུ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་ནས་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་དེའོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ག་ང་དང་མི་ཞིག་ཧ་ལེ་ག་ཁོ་ལས་དང་ཨི་ཟུག་ངན་པ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ད་ཁོ་སྲོག་ཐོག་གི་ཉེས་པའམ་ཡང་མིན་ན་ང་དང་ཕན་སི་བཏང་ཅེས་སི་ཉེས་པ་ཁེལ་ཏེ་ཡོད་ན། ཡིན་ན་ཀྱང་ད་ཁོས་ཁོ་རང་ངོ་ཤེས་པ་དང་གཉེན་དང་གྲོགས་པོ་ཨི་ཟུག་ཅིག་དང་མང་པོས་ད་ཨེ་ནི་ཡམ་དོན་ལ་ཐབས་ལམ་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ཁོ་ལ་བཙོན་ཁང་ནང་འདུག་པའི་རིང་ང་ འོ་དེ་ནི་ད་སྡུག་བསྔལ་དང་ཅི་དང་མི་དང་ཅི་མི་དང་བཅས། ཡང་མིན་ན་ཟླ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཁོ་ཧ་ལེ་ག་ཨི་དེ་ངོ་ཤེས་ག་ང་དང་ཨེ་ནི་གུང་སེང་ཙོགས་ཤིག་ཡང་མིན་ན་བར་སེང་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཕུད་བཏང་ན། ཡིན་ན་ཁོ་ད་རུང་སྲོག་ཐོག་གི་ཉེས་པ་ལ་ཐར་ཏེ་མེད་པ་ནོག་ཧ་ལེ། གནས་སྐབས་ཅིག་འོ་ད་ཁོ་ཐར་ཀྱག། རང་ངོ་ཤེས་པ་དང་གཉེན་གྲོགས་པོ་དེ་ངོ་ནི་ཐབས་ལམ་ཅིག་བཅོས་ཏེ་གནས་སྐབས་ཅིག་ཁོ་འོ་དེ་ནས་ག་སྲོག་ཐོག་གི་ཉེས་པ་ལ་ཐར་ཀྱག། པུ་ལིས་ཅི་དང་པེ་ནེ་ཅི་དང་བཏང་སྟེ་འོ་དེ་ཉེས་པ་ལ་ཐར་ཀྱག་ད། ཡིན་ན་ཁོ་འོ་དེ་ནི་གཏན་དུ་ཐར་ཏེ་མེན་ཀྱག། ཡང་ལོག་སྟེ་ཁོ་ད་རུང་ཕན་སི་བཏང་ཅེས་སི་དེ་ཀྲའིམ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ད་རུང་ཁོ་བྲལ་ཏེ་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། འོ་ད་མེད་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ནི་ཁོ་འོ་ད་བདེན་པའི་རང་གནས་སྐབས་ཅིག་ཐར་ཏེ་དེ་ན་གཅིག་པོ་འགྲིག་སྟེ་ནོག་ཟེར་ན་མ་ནོག་ཧ་ལེ། ཁོ་སྲོག་ཐོག་གི་ཉེས་པ་ད་རུང་ཕོག་ཆ་ལུས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཁོའི་སེམས་པའི་ནང་ཅི་བས་ཀྱང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་མ་ཟད། ཨེ་ནི་གནས་སྐབས་ཅིག་ཁོ་ད་བེར་ཀ་ཅི་དང་མ་ཕོག་ག་འོ་དེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅིག་རང་གི་གཉེན་གྲོགས་པོ་ནང་ཐུག་ས་ཡོད་ས་ཨི་ཟུག་ཞིག་བདེ་བ་ཕྲན་བུ་ཞིག་ད་ཡོད་ཀྱག་ད། ཡིན་ན་ཡང་གཏན་དུ་ཐར་ཏེ་མན་པ་སང་ན་དེ་ན་ཁོ་སེམས་ནང་ལ་འོ་ད་དངངས་སྐྲག་གམ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཨ་སང་འོ་ད་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་ལ་གནས་སྐབས་ཅིག་ཐར་ན་ཐར་ཏེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་སླར་ཡང་འོ་དེ་ནས་ཡང་འདི་ན་ཤི་སྟེ་ན་ཡང་གང་བོ་ཞིག་ག་སྐྱེད། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་དང་ངི་རྒྱུད་ལ་ ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཀུན་མ་ཟད་པ་སང་ན་དེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་མ་སྤངས་པའི་དབང་གིས་སླར་ཡང་འོ་དེ་ནས་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་ལ་སྐྱེ་སྲིད་ཅེས། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་ལ་མ་སྐྱེས་ན་ཡང་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་འོ་དེ་ནས་ཟག་བཅས་ཉེར་ལེན་གྱི་ཕུང་པོ་དེ་ཁུར་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེའི་དབང་གིས་ཡང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཡིན་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་དང་མྱོང་དགོས་ས་མེད་ཀྱག་ད། ཡིན་ན་ཡང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལམ་འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་དེ་ནས་མིའི་ལུས་ཐོབ་ན་ཡང་ད་རུང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་དགོས་མཁན་ཙོགས་ལ། འོ་དེ་ནས་ནམ་ཞིག་ཐར་པའི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ན། འོ་ད་དེ་ནས་ག་ཅི་ཡོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་དེ་ག་ན་འཁོར་བ་ལ་གཏན་དུ་མ་ཐར་ན། འོ་དེ་ནས་དེ་ག་ན་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་འོ་ད་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་ག་ཟུག་གི་མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་ང་ཏང་གིས་འོ་དེ་ནས་ག་དག་ས་ང་ཏང་བཅིངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། འཁོར་བའི་ནང་བཅིངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ལ་ཐར་ན་ཡང་། ངན་སོང་གསུམ་ལ་ཐར་ན་ཡང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་གྱིས་བཅིངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་ད་ཐར་པ་ང་ཏང་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་སྐབས་སུ་འོ་ད་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན། འཁོར་བ་ལ་ཐར་ཏེ་ཐར་པ་ལ་ཐར་ན་བསམ་མཁན་པོ་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། ད་དེ་ལ་ང་ཏང་དག་ས་འདི་ན་སྤྱད་པས་མི་ངོམས། སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་སྒོ། ཡིད་བརྟན་མི་རུང་སྲིད་པའི་ཕུན་ཚོགས་ཀྱིས། ཉེས་དམིགས་རིག་ནས། ཐར་པའི་བདེ་བ་ལ་དོན་གཉེར་ཆེན་པོ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས་གསུངས་སུ་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་འཁོར་བའི་ནང་ང་གནས་པའི་གནས་སྐབས་ལ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ནང་བཞིན་ཅིག་ད་མེད་ན་ཡང་། འོ་བདེ་འགྲོའི་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ན་ཡང་། དེ་ནང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཅིག་ད་རུང་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ཡོད་པ་སང་ན་ད་འཁོར་བའི་ནང་ང་འོ་ད་འདི་གནས་སྐབས་སུ་འོ་ད་ང་ཏང་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་བཏང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནས་འཁོར་བའི་བདེ་བ་ལ་ཡིད་བརྟན་མི་རུང་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་འཁོར་བའི་བདེ་སྐྱིད་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་སྤྱད་པས་མི་ངོམས། ཧ་ལེ་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱད་ན་ཡང་ངོམས་ཤེས་མེད་མཁན། འོ་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྒོ། འོ་དེ་ནས་ད་དེ་འཁོར་བའི་བདེ་སྐྱིད་པོ་ཡང་ཡིད་བརྟན་མི་རུང་བ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སྲིད་པའི་ཕུན་ཚོགས་འམ་འཁོར་བའི་བདེ་སྐྱིད་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། འོ་དེ་ཉེས་དམིགས་འམ་འོ་དེ་སྐྱོན་ཚང་མ་མཐོང་སྟེ། འོ་དེ་ཉེས་དམིགས་ཚང་མ་རིག་ནས། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་འཁོར་བ་ལ་སྐྱོན་མཐོང་དགོས་ཟེར་ནོག་ད་ང་ཏང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་གནས་སྐབས་སུ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སྐྱོན་མཐོང་སྟེ། དེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ང་ཏང་བཟོད་ཉན་ཅེས་མི་ནུག་བསམ་སྟེ་དེ་ལ་ཐར་འདོད་ཀྱི་བློ་སྐྱེས་ཟེར་ནོག་པ། ད་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་གནས་སྐབས་སུ་དོ་བ་སང་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེ་རུ་སོང་སྟེ། འོ་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེ་རུ་སོང་སྟེ། དེ་ཙ་དོ་བ་སང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཁོ་རང་པ་འཁོར་བའི་ནང་ང་སྐྱེས་ན་ཡང་། བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་། འོ་ད་དེའང་འོ་ཅང་མ་ན་གཏན་འཁེལ་ཅན་ཅིག་དང་ཧ་ཅང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་མེད་པ་སང་ན། འོ་ད་བདེན་པའི་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ག་ན་ཡོང་འདུག་ཟེར་ན། འཁོར་བ་ན་ཐར་ན། འོ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན། འོ་ད་འོ་དེ་ཐར་པའི་བདེ་བ་འོ་ཁེ་ཏེ་ན་བདེ་བ་བདེན་པའི་རང་བདེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་འདུག་བསམ་པའི་བསམ་བློ་ཁོ་རང་པོ་ཅིག་འོ་ཐར་པའི་བདེ་བ་ལ་འོ་ད་དོན་གཉེར་ཆེན་པོ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས། ད་ཐར་པའི་བདེ་བ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དེ་ནས་ཐར་པ་ཐོབ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་འཁོར་བ་ན་བྲལ། འོ་ད་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་། འོ་ཉན་ཐོས་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་རང་རྒྱལ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་ཐེག་ཆེན་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་པོ་མྱང་མི་དགོས་ཤེས་ཤིག་འོ་ད་དེ་ན་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་མྱང་མི་དགོས་ཤེས། འཁོར་བ་ན་ཐར་བ་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ། ཡང་མིན་ན་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བསམ་བློ་ཡང་དག་པ་ཞིག་དང་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་དང་། འོ་དེ་ནས་ག་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་མ་སྐྱེས་ན། འོ་དེ་ནས་ང་ཏང་འཁོར་བ་ན་ཐར་ཅེས་མེད་ཀྱག་ལེ། དཔེར་ན། ག་མི་ཞིག་འོ་བཙོན་ཁང་ན་ཐར་ར་ལ། མགོ་མ་ཁོ་བ་བཙོན་ཁང་ན་ཐར་འདོད་ཀྱི་བློ་སྐྱེ་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། བཙོན་ཁང་ན་ཐར་འདོད་ཀྱི་བློ་སྐྱེ་བ་ལ་བཙོན་ཁང་ན་འདུག་ན། ཧ་ལེ། འོ་ཇེལ་ལི་ན་འདུག་ན། འོ་ད་དེ་ན་དེ་ནས་ག་སྐྱོན་ཡོད་མཁན་པོའམ། དེ་ན་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་མཁན་པོའམ། འོ་དེ་ན་སྐྱིད་པོ་མེད་མཁན་པོ་ཧ་མ་གོ་ན། ཨེ་ནི་སྐྱིད་བཙོན་ཁང་ན་ང་ཏང་ཐར་ཅེས་སི་བསམ་བློ་འཁོར་ར་མ་ནོག །བསམ་བློ་མ་འཁོར་ན་དེ་ལ་ང་ཏང་འབད་བརྩོན་བཅོ་ཡ་མ་ནོག །འབད་བརྩོན་མ་བཅོས་ན་དེ་ལ་ཐར་ར་མ་ནོག །སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་འཁོར་བ་ན་ཐར་བ་ལ་མགོ་མ་ང་ཏང་འཁོར་བ་ན་ཐར་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་ཟེར་ཀྱག །འཁོར་བ་ན་ཐར་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་འཁོར་བ་ལ་འཁོར་བའི་སྐྱོན་མཐོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག །འོ་ད་འཁོར་བའི་སྐྱོན་མཐོང་བ་ལ་འཁོར་བའི་སྐྱོན་པོ་ང་ཏང་ཤེས་དགོས་ཏེ། འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་པོ་ང་ཏང་མཐོང་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན། འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་འོ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་དང་མི། འོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་མིའི་ནང་ང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། མིའི་ནང་ང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་། འོ་རང་ང་དེ་ནས་ནང་ཁང་པར་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཚང་མ་ནི་སྤྱད་པས་མི་ངོམས་ཟེར་དང་། ད་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱོད་ན་ཡང་ངོམས་རྒྱུ་མ་ན་མེད་མཁན་ཡིན་ནོག་ཟེར་དང་། ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ལེ། འོ་ད་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་གོན་ཅེས། འོ་འདུག་སའི་ཁང་པ། འོ་ད་ག་ཟུག་ཞིག་དཔེར་ན་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱོད་ན་ཡང་ངོམས་ཤེས་མེད་ཀྱག་ལེ། ང་ཏང་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མའི་ནང་གསུངས་ཏེ་ད་ལེ། ཨ་ལེ། འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལན་ཚྭའི་ཆུ་དང་འདྲ། ཇི་ཙམ་སྤྱད་ཀྱང་སྲེད་པ་འཕེལ་བར་འགྱུར་གསུངས་ཏེ་ད་ལེ། འོ་ད་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འདོད་ཡོན་ལྔ་བོ་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་ཁེ་ཏེ་ན་ལན་ཚྭའི་ཆུ་ནང་ཙོགས་ཚྭ་ཆུ་ནང་ཙོགས་ཡིན་གསུངས་ས་ནོག་ལེ། ག་ཟུག་གི་ཟེར་ན་ཙམ་ཞིག་སྤྱད་ན་ཡང་ངོམས་ཤེས་མེད་མཁན། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སྤྱད་པས་མི་ངོམས་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་སྒོ། འོ་ད་དེ་ཡིད་བརྟན་དུ་དེ་ལ་ང་དང་ཡིད་བརྟན་རུང་ཅ་ཞིག་འདུག་ག་ཟེར་ན་དེའང་མི་ནུག་ཟེར་དོ་ནོ། འོ་ད་ག་ཟུག་གི་མི་ནུག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ང་དང་འཁོར་བའི་གི་འོ་ད་སྐྱོན་འོ་ག་ལས་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་འཁོར་བའི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དེ་ལ་ང་དང་བློ་ཁེལ་ཉན་ཅ་ཞིག་ཨི་ནི་བློ་གདེང་ཚོད་ལེན་ཉན་ཅ་ཞིག་འདུག་ག་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་པ་ནོ་བ་ལེ། ཡིད་བརྟན་མི་རུང་། སྲིད་པའི་ཕུན་ཚོགས་ཀྱི་འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འཁོར་བའི་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་ཞིག་ང་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ལ་སོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དེ་ཚང་མ་ལ་ཡིད་བརྟན་མི་རུང་ཅ་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ཚང་མའི་ཉེས་དམིགས་གམ་སྐྱོན་མཐོང་ནས། འོ་ད་དེ་ལ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཡོད་དེ་ན་འོ་དོ་ལ་འོ་ད་དོན་གཉེར་ཆེན་པོ་ངའི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བར་འོ་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། རང་གི་མདུན་ན་ཡོད་པའི་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་བླ་མ་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ང་ལ་བསམ་བློ་འོ་ཟུག་ཞིག་འཁོར་བཅུག་ག་མཛོད། འོ་ཟུག་གི་བྱིན་རླབས་དང་དངོས་གྲུབ་ཅིག་སྩལ་དུ་གསོལ་ཟེར་ཏེ་ནོ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་འོ་དེ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ད་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་མ་བསམ་ན་འོ་དེ་ནི་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་རྩ་བ་ཉིད་ན་སྐྱེ་ཡ་མེད་པ་སང་ན་འོ་ང་དང་ཚང་མ་ལ་འོ་འཁོར་བ་ལ་ཉེས་དམིགས་མཐོང་པས་འཁོར་བ་ལ་སྐྱོན་མཐོང་པས་འོ་ད་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཐོབ་ད་ཐོབ་ཅེས་འདུག །ད་ཡིན་ནའང་དེ་ཡང་འོ་མ་ན་གཏན་འཁེལ་ཅན་ཅིག་ཅང་མི་ནུག། ཡང་ཤི་དེ་ན་ཡང་དེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་ཡང་སླར་ཡང་སྐྱེ་ཅ་ཞིག་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནི་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་དེ་ཙམ་གྱིས་ཡང་མི་ཆོག་ཅེས། ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཐོབ་ན་བསམ་པའི་བསམ་བློ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་དགོས་ཤེས་པོ་འོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་རིམ་བསྡུས་དོན་ནི་ན་ཅི་གསུངས་སུ་འདུག་ཟེར་ན། སྡུག་བདེན་ཉེས་དམིགས་སེམས་ལ་མ་བབས་ན། ཐར་པ་དོན་གཉེར་ཇི་བཞིན་མི་སྐྱེ་ཞིང་། ཀུན་འབྱུང་འཁོར་བའི་འཇུག་རིམ་མ་བསམ་ན། འཁོར་བའི་རྩ་བ་གཅོད་ཚུལ་མི་ཤེས་པས། སྲིད་ལ་ངེས་འབྱུང་སྐྱོ་ཤས་བསྟེན་པ་དང་། འཁོར་བ་གང་གིས་བཅིངས་པ་ཤེས་པར་བྱ། གསུངས་སུ་འདུག་ག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་སྡུག་བདེན་ཉེས་དམིགས་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་འོ་ད་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པའི་སྐྱོན། འོ་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པའི་མནར་ཚུལ་མྱོང་ཚུལ། འོ་ད་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ། འོ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྐྱོན་དང་ཉེས་དམིགས་ཚང་མ་མཐོང་སྟེ། འོ་ད་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ཐར་པའི་འོ་དེ་ནི་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་བཅོས་མ་མ་ཡིན་པ་ཞིག་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ནས། ཨེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ཐར་བའི་འོ་དེ་ནི་ཐབས་ལམ། འོ་ད་ང་དང་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ལ་སོགས་པ་སྲུང་བའི་ཐབས་ལམ་བསྟེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འོ་ད་ང་དང་འཁོར་བ་ལ་ཐར་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོ་བ་ལེ། དེ་མེད་ན་འོ་ན་འཁོར་བའི་ནང་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱོན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་དེ་བོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། བདེ་འགྲོ་ཡང་ན་བདེ་འགྲོར་ཡང་དང་ཡང་འོངས་ཏེ། བདེ་བ་མང་པོ་སྤྱད་སྤྱད་ཀྱང་། ཤི་ན་ངན་སོང་སྡུག་བསྔལ་ནི། ཡུན་རིང་མི་བཟད་རྣམས་སུ་ལྟུང་། གསུངས་སུ་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་འོ་ད་འཁོར་བ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཐར་ཏེ་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཡང་ན་ཡང་དུ་ཐོབ་ན་ཡང་། བདེ་བ་མང་པོ་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱད་ན་དེ་མདོར་བསྡུ་ན་འཁོར་བའམ་ཨེ་ནི་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་སྐྱེ་བ་ལེན་ཏེ་འོ་དེ་ནི་དེ་ཀ་ན་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཙམ་ཞིག་ག་ལོངས་སྤྱད་སྤྱད་ན་ཀྱང་། ཡང་དེ་ནས་ཤི་སྟེ་ན་འོ་དེ་ནས་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་འོ་ཡུན་རིང་པོའི་བར་དུ་མི་བཟད་པ་མྱོང་དགོས་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་ནས་ག་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་ དེ་རྟེན་གཞི་ཅན་ཅིག་དང་གཏན་འཁེལ་ཅན་ཅིག་ཅང་མི་འདུག །འོ་རྟེན་གཞི་དང་གཏན་འཁེལ་ཅན་པོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ད་ཐར་པའི་བདེ་བ་འདུག །ཐར་པའི་གོ་འཕང་པོ་འདུག །འོ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ལ་འོ་ད་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཚར་གཅིག་འཁོར་བ་སྤངས་ཏེ་ཨེ་ནི་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཚར་གཅིག་ཐོབ་པ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ན་ཡང་ལོག་སྟེ་འཁོར་བའི་ནང་ནམ་ཡང་སྐྱེ་ཅ་མེད་ཀྱག །ད་དེ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་དང་ཨ་ཟེ་ག་བོར་འོ་དེ་ནི་ག་ ཁེ་དེ་ན་ང་དང་དེ་ནི་ལྷ་དང་མིའི་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་ལ་མྱོང་ཅེས་སི་ཨེ་ནི་གོ་སྐབས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་པ་སང་ན། འོ་ད་ཐར་པའི་བདེ་བ་འོ་ཁེ་དེ་ན་བདེ་བ་བརྟན་གཞི་ཅན་ཅིག་དང་བདེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་ད་ང་དང་ཟེ་ནི་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་གནས་སྐབས་སུ། འོ་ད་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་འཁོར་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ན་ཐར་བ་ཙམ་གྱིས་འགྲིག་ག་མི་ནུག་འོ་འཁོར་བ་ན་ཐར་བ་ཞིག་བཅོ་དགོས་འདུག་བསམ་པའི་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ། འོ་ད་འོ་དེ་དོན་དག་དེ་ནི་ང་དང་ད་སྐྱབས་འགྲོ་བཅོ་ནའང་འདྲ། འོ་ད་སེམས་བསྐྱེད་བཅོ་ནའང་འདྲ། ད་ང་དང་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་ཙམ་ཞིག་བཅོ་ན་ཡང་ཨེ་ནི་འོ་དེ་ཆོས་ཐམས་ཅད་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ཆོས་ལ་འགྱུར་རེད་ཀྱག་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་འཁོར་བ་ལ་ཉེས་དམིགས་མཐོང་ན་ཐར་པའི་དོན་གཉེར་གྱི་བསམ་བློ་འཁོར་བའི་སྒོ་ན་ཆོས་དགེ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་བསྒྲུབས་ན་ག་ཟུག་ཞིག་བསྒྲུབས་པས་ན་ཡང་འོ་དེ་ཚང་མ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ཆོས་ལ་འགྱུར་རེད་ཀྱག་འོ་དེ་བསམ་བློ་ལ་ང་དང་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་བསམ་བློ་ཞུ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་ད་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ལ་ཀྱང་འོ་ལོ་ང་དང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ཚང་མ་ཡར་རྒྱས་དང་ཨེ་ནི་གོང་འཕེལ་དུ་བཏང་སྟེ་ཧ་ལེ། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་གནས་སྐབས་སུ་ང་དང་འཇིགས་སྐྲག་སྐྱེ་ས་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ལ་ཨེ་ནི་སྐྱེ་ཅེས་པོ་ལ་འཇིགས་ཤིང་སྐྲག་ན་དེ་ལ་སྐྱོབ་པའི་ནུས་པ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ཡོད་པའི་ཡིད་ཆེས་པའི་དད་པ་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ན་ ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོས་ན་ཡང་འོ་དེ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་ལ་འགྱུར་རེད་ཀྱག་ད་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་གནས་སྐབས་སུ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་བ་སང་ད་རུང་ད་དེ་ལ་དེ་ན་ཐར་ན་ཡང་ཨེ་ནི་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཡང་དེ་ན་ཀྱང་སླར་ཡང་ཡང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་སྐྱེ་ཆ་ཞིག་ཡོང་བ་སང་ན་འོ་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ཐར་དགོས་འདུག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་ལ་ཐར་བ་ཙམ་གྱིས་ཡང་འགྲིག་ཅེས་མི་འདུག་དེ་ཙམ་གྱིས་ཡང་མ་ངོམས་པ། དེ་ཙམ་གྱིས་ཡང་མ་ཚིམས་པ། འོ་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ཐར་བ་ཅིག་ད་ཅི་ན་བཅོ་དགོས་འདུག་འོ་སོང་བ་སང་ན་ད་དེའི་དོན་དུ་ཨེ་ནི་ང་དང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་འོ་ད་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་ལ་སོགས་པའི་དགེ་བའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ས་བཅོས་ན་ཡང་འོ་དེ་ཚང་མ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ཆོས་ལ་འགྱུར་རེད་ཀྱག་སོང་བ་སང་ན་ད་དེ་རིང་འདི་ཀ་འོ་ང་དང་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་པོ་འོ་ད་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཧ་ལེ། ཨེ་ནི་ང་དང་ད་ཅི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནི་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ལ་སློབ་པར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དེ་ལ་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་སྐྱེ་བར་སྨོན་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་གསུངས་ས་ལེ། འོ་ད་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་ཙམ་ཅིག་ཐར་པ་ཟེར་ན་ཅི་ལ་ཐར་པ་ཟེར་ན་འཁོར་བ་ལ། དཔེར་ན་ང་དང་བ་ལང་དང་འོ་དུད་འགྲོ་ལ་སོགས་པ་ཅི་ཞིག་ཐག་པས་བཅིངས་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་ད་དེ་ན་ཕུད་བཏང་མཁན་པོ་ཅིག་ཁོ་ཐག་པ་ན་ཐར་ཏེ་ནོག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་ས་ང་དང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་འོ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པས་བཅིངས་ཏེ་འོ་དེ་ནི་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱེ་བ་རྒ་བ་ན་བ་འཆི་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་མྱོང་། དེ་ཡང་སྐྱེ་ས་ཨེ་ནི་ག་འཁོར་བའི་སྲིད་རྩེ་ན་མནར་མེད་བར་དུ་དེ་རང་འཁོར་རིན་ཅིག་འདུག་དེ་ཡང་དེ་ནི་ཧ་ལེ་མངལ་སྐྱེས་སྒོང་སྐྱེས་རྫུས་སྐྱེས་འོ་སྐྱེ་ན་ཤི་ན་འོ་སོང་བ་སང་ན་དེ་ནི་ན་ འཁོར་རིན་འདུག་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་བོ་ལ་ཐར་པའི་འོ་བསམ་བློ་ཞིག་འཁོར་ཏེ་འོ་བསམ་བློ་ཞིག་འཁོར་དགོས་འདུག་འོ་སོང་བ་སང་ན་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་བཅོས་མ་མ་ཡིན་པ་ཞིག་སྐྱེ་དགོས་འདུག་འོ་དེ་མ་སྐྱེ་བར་དུ་འཁོར་བ་ལ་ཐར་ཆ་མི་འདུག་གསུངས་ཏེ་ནོག་སོང་བ་སང་ན་འོ་ད་ག་འོ་ང་དང་དུད་འགྲོ་དཔེར་ན་ང་དང་ལྕགས་དྲ་ཅིག་དང་འོ་ན་བཀག་སྟེ་ཡོད་པོ་ལྕགས་དྲའི་ནང་ཕུད་བཏང་པོ་ཅིག་ལྕགས་དྲ་ན་ཐར་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ འོ་ང་དང་འོ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་འོ་ཐར་ཏེ་འོ་དེ་ནས་ག་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་མ་ཐོབ་བར་དུ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡོང་ཆེས་མེད་པ་སང་ན། འོ་འཁོར་བའི་སྐྱོན་དང་ཉེས་དམིགས་ཐམས་ཅད་རིག་སྟེ། འཁོར་བའི་སྐྱོན་དང་ཉེས་དམིགས་ཐམས་ཅད་ཧ་གོ་སྟེ། འོ་འཁོར་བ་ལ་ཐར་པའི་ཐར་པ་དོན་གཉེར་གྱི་བློ་བཅོས་མ་མ་ཡིན་པ་ཅིག་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ན། འོ་ད་དེའི་དོན་དུ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོས་ན་ཡང་། འོ་ང་དང་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་ངི་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཆོས་ལ་འགྱུར་རེད་ཀྱག་འོ་དེ་བསམ་བློ་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ འོ་དེ་ནི་བསམ་བློ་ཡིན་ཀྱག་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་དང་ཐུན་མོང་བའི་ལམ་ཡིན་པ་སང་ན། སྤྱད་པས་མི་ངོམས་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་སྒོ། ཡིད་བརྟན་མི་རུང་སྲིད་པའི་ཕུན་ཚོགས་ཀྱི། ཉེས་དམིགས་རིག་ན་གསུངས་ཏེ་རོ། འོ་ད་འཁོར་བའི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ནས་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱང་སྙིང་པོ་མེད་མཁན། བརྟན་གཞི་ཅན་མ་ཡིན་མཁན། སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྒོ། འོ་ཙམ་ཞིག་ལོངས་སྤྱད་ན་ངོམས་རྒྱུ་མེད་མཁན་ཅིག་འོ་དེ་དག་དང་སྐྱོན་ཅིག་སྐྱོན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་འོ་དེ་སྐྱོན་ཚང་མ་ཧ་གོ་སྟེ། འོ་ད་དེ་ལ་ད་འོ་འཁོར་བ་ལ་ཐར་ཏེ་མ་གཏོགས་ད་རྩ་བ་ཉིད་ན་ཡོང་ཆེས་མི་འདུག་འཁོར་བ་ལ་ཐར་པ་ད་ཅི་ནས་ཀྱང་བཅོ་དགོས་སོ་བསམ་སྟེ། འོ་དེ་ནས་ཐར་པའི་བདེ་བ་ལ་འོ་དོན་གཉེར་གྱི་བསམ་བློའམ་ཐར་པའི་བདེ་བ་ལ་འོ་དོན་དུ་གཉེར་བའི་སྒོ་ནས། འོ་ད་ང་དང་ཆོས་དགེ་བ་ལ་བརྩོན་དགོས་ཤེས། ཆོས་དགེ་བ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས། འོ་རང་གི་ཁ་བླངས་པའི་ད་སྡོམ་པ་དང་དམ་ཚིག་དང་མི་དགེ་བཅུ་སྤོང་གི་ཚུལ་ཁྲིམས་དང་བསླབ་པ་གསུམ་ལ་སོགས་པའི་འོ་ད་ཁ་བླངས་པའི་ཨེ་ནི་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནའང་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ མང་སྟེ་ཡང་ཨེ་ནི་ང་དང་ཁག་ཅན་བྱེད་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་ད་དེ་ག་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་ཨི་ཀ་མཚམས་བོར་ཡིན། དུས་ཚོད་སོང་ཚར་ཐོག་སོང་བ་སང་ན་ཨི་ལྷག་མ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཐོ་རས་ན་ཡང་ང་དང་མུ་མཐུད་དེ་ཨེ་ནི་ཞུ་ཆེས་ཡིན། དེ་ནས་སོང་བ་སང་ན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།